Hanik', oxhimi tato haknhe ti' heyehi, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', xhja'toj kotiyoxhb'al teyet. Hayin ti' Eddie López Castillo hinb'ihan, aq'omiktoj ab'ix yul Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Tinanh xin, xhjila'wej swaj kuyum yib'anhiloj stz'ib'al ab'xub'al maya Popti'. Hunq'ahan tzet xhkokuyu' tinanh, ha' hej nuq'tz'ib' mohan yehi, ha' xhkokuyu'wej hune' tz'ayik ti'. Tzet xhkokuyu' tinanh xin, ha' hej nuq'tz'ib' mohan yehi. Yaja', johtaj tzet ch'elikoj nuq'tz'ib' mohan ye tu'? Tzet ch'elikoj hune' mohan tu' heyalni? Kaw k'ul, hak tu' yehi, nuq'tz'ib' mohan yehi haxkami hunq'ahan tz'ib' ti' to kab' tz'ib' ib'il yu. Yuxinto mohan yehi, hak tu' sb'i hune' tzet xhkokuyu' tinanh. Yaja', johtaj hayeb' tz'ib'al mohan ye tu' yinh stz'ib'al jab'xub'al Popti'? Ho', hak tu' yehi, howeb' tz'ib' mohan ye yinh stz'ib'al jab'xub'al Popti', jila'wej kanab'i. Ay ch, nh, tx, tz b'oj xh, ha' howeb' tz'ib' ti' mohan ye yinh stz'ib'al jab'xub'al Popti'. Ta chal tu', jiche'wej jilni hunq'ahan tz'ib' ti'. B'ab'el nahi, ha' hune' ti' la: ch, ch, ch. Hak tu' sb'i hune' tz'ib' ti'. Kam kuyu'wej ninojxa xinwal chonh q'ayiloj jalni. Cha, che, chi, cho, chu. Hak tu', kaw k'ul xeyute heyalni. Wal tinanh, jila'wej hayeb'oj tzoti' b'ay ch'oknikoj hune' tz'ib' ti'. Chiyo, icham, pech. Kaw k'ul. Hunxa tz'ib', ha' hune' ti' la: nh, nh, nh. Hak tu' sb'i hune' tz'ib' ti'. Ha' kokuyu'wej ninojxa xinwal chonh q'aypaxiloj jalni. Nha, nhe, nhi, nho, nhu. Wal tinanh, jila'wej pax hayeb'oj tzoti' b'ay ch'oknikoj hune' tz'ib' ti'. B'ab'el nahi, ha' hun ti' la: nha, ponhom. Hunxa, onh. Hak tu', kaw k'ul xeyute heyalni. Hunxa tz'ib', ha' hune' ti' la: tx, tx, tx. Kokuyu'wej pax jalni hunekxa. Txa, txe, txi, txo, txu. Tinanh, haxa yewal xhjila'wej paxoj b'ay ch'oknikoj tx ti'. B'ab'el tzoti', ha' hun ti' la. Txitam, utxum, b'itx. Hak tu', hak tu' xjute jalni. Hunxa tz'ib', ha' hune' ti' la: tz, tz, tz. Kokuyu'wej ninojxa. Tza, tze, tzi, tzo, tzu. Hak tu', kaw k'ul. Yaja', johtajnhe'wej hayeb'oj tzoti' b'ay ch'oknikoj hune' tz'ib' ti'. B'ab'el nahi, ha' hun ti' la: tzu, tziltzil, witz. Hak tu', witz. Hunxa xin, yinh slahob'al hunq'ahan tz'ib' ti', ha' xh, xh, xh. Koq'aynhe'wej winhan. Xha, xhe, xhi, xho, xhu. Hak tu', jila'wej hayeb'oj tzoti' b'ay ch'oknikoj hune' tz'ib' ti'. Xhik, axhnoj, axhuxh. Kaw k'ul, hak tu' xjute jalni. Oxhimi tato xonh kuywi jalni ninoj hunq'ahan nuq'tz'ib' mohan ye ti'. Oxhimi xin tato xkankan howeb' tz'ib' ti' yul kowi', haxkam ay hune' munil xhjub' tinanh. Ha' hune' munil tu', ha' hune' ti' la. Chinyeb' hune' echele teyet han, ha' hune' echele ti' la. Ha' tzet xhju b'eti', xhkosaya' elti tzoti' b'ay ch'oknikoj hunq'ahan tz'ib' xkokuyu. Konab'ti tzettaj tz'ib'al xkokuyu. Ay ch, nh, tx, tz b'oj xh, ha' howeb' tz'ib'al xkokuy tinanh, yuxin kosaya'wej yinh ni'an echele ti' tzettajet b'ay ch'oknikoj hunq'ahan tz'ib' ti'. Xhwa'kan q'inal teyet han, kat kotz'ib'nhenwej sat hune' ni'an hum. Tinanh xin, jila'wej tzet xetz'ib'nhe, jila'wej hayeb'oj tzoti' xnachalti ju yinh ni'an echele ti'. Jiche'wej koj yinh ch. Yinh ch, xnacha chanhe ju, chanhe. Tzet chu ix ni'an ti'? Chemloj. Hak tu', k'ul xjute jalni, k'ul xjute kotz'ib'nheni, tato ha' xjayoj, taka ay hayeb'xa xin, kaw k'ul tu' kanoj. Haka' yinh nh xin, yinh nh, xjil te' ni'an nha. Yeli? Nha. Lahwi tu', xjil pax satkanh. Satkanh, yinh slahob'al ch'oknikoj nh ti'. Haka' yinh tx xin, tzettaj tzoti'al xkotz'ib'nhe? Jila'wej hayeb'oj paxi wal xnacha ju. B'ab'el nahi, te' ni'an ti' la. Tzet sb'i te'? Motx. Hak tu', motx. Hunxa, txame. Yinh xmab'anil snimanil ix ni'an ti', txame. Hak tu', wakam ay hayeb'xa xnacha ju. Yaja' jila'wej hayeb'oj pax yinh tz. Witz. Witz. Hunxa, te' ni'an te' ti' la. Tzis sb'i te', tzis te' ni'an te' ti'. Haka' yinh xh xin, tzettajet xnacha ju? B'ab'el nahi, no' ni no' ti' la, tzet sb'i no'? Xhik, xhik. Haka' ix ni'an ti' xin, tzettaxka sb'i ix heyalni? Ix ni'an ti', Xhepel sb'i ix, Xhepel. Ha' hunq'ahan tzoti' ti' xnacha ju, yaj taka ay hayeb'xa xin, ha' k'ul tu' kanoj, kotz'ib'nhe'wej sat hum. Ta chal tu', hak ti' chu japni yinh slahob'al hune' kokuyum ti'. Oxhimi tato xkankanoj yul kowi'. Xhkotaq'e pax teyet, ta kam chonh heyil yinh hej txim ab'ix yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', haka' Facebook, TikTok, Instagram, Twitter b'oj YouTube. Yuch'an tiyoxh, xhjala'wej.